Di mana ini, Dik? Weh, tengok betul apa dia, sumpah dia. Di mana ini? Enaknya kalau gini, besar. Biar satu kampung makan ini, dah. Besar semua kan? Naik ke sana deh. Naik ke sana. Go, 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 go. Cepat, cepat. Bruh. Bisa diambil itu? Mahal ki itu? Tapi cantik. Eh, lebih baik main ini kalau kalian begini. Apa sana? Beta itu. Oh iya, beta, beta. Di mana semua ini? Laparku mo. Mana makanan kah? Iya, mau ambil kita tadi. Hah? Wih, baik. Berapa lama dia di sini? Tinggal berapa rumah? Mana, boy? Mana? Kenapa tak? Apa ini, Kak? Masa malam? Begini. Apa lagi ini maunya ini? Sudah ni, dari mana kau? Bentar, bentar, cewek itu. Ayo, pergi pulang deh. Ayo, bentar, bentar. Iya, masa pigi liburan baru dapat uang? Jalan-jalan saja. Iya. Di hotel-hotel mungkin. Ayo, main deh. Udah, mau ke mana? Iya. Ayo. Kita. Gimana kah? Mana sih orang? Terus apa ko? Iya. Disarki mu. Juga. Eh, ini, tinggalkan dia. Eh, kau mami ya? Ya, tinggalkan dia. Di situ teleportasi pulang. Sempat ada di dalam, kan? Kan keren kamu. Mani, rempai deh. Mama na kutunggu. Tapi makin kapan kau?